Siapa yang empai kan pacak kalau tikhau abu ni pacak dimakan? Hehe, pilah kance aku peh. Sudah mupui tikhau abu tadi, aku nginak cuhop. Nah, itu dia jauh ni badan. Nah, payu kita nguk sana, kita masak di sana kian. Aku tadi di situ, Cuk. Ya, di dangau atau gubuk itu, noh. Sekarang aku udah sampai di air terjunnya, tapi di atasnya serem, coy. Tinggi, yo. Kita tuhon nguk bawah, peh. Kita masak-masak bawah tu. Oke. Sampai, Cuk. Alhamdulillah, Cuk. Ini dia, Cuk. Sampai kita. Tikhau abu tadi kuntak ngan ayah kuaduk-aduk, terus kuntak nga gendum, kuntak nga bawang abang, bawang putih, kuntak ngan ayah garam pula kuaduk-aduk empai kuguring. Dala lupa balik-balik terus angket. Nah, saatnya kita pepak ikudai. Entak ngan cabai rawit pula jerap nian. Selamat mencukan, dala lupa di-like, di-share, dan dikomentar.